athut khui kajibingna chili khuipai. Ngarānaobingli mayarnaobingna sāmashat ngaiakha chili sāmashatpai. Kashong maleimana. Chieina ngalei khamor chi ungshunglākli jiakha mi kapeilakha ngarānaobing chi sāmi ji. Da, chi ngalei khamor oi. Akhama da ngalei ngayin jina. Hiva protected area na hiva ya. Akhama chi administration li makazanga ngalei khamor. Chieina hiwui ngalei ngayin hili rai sārala, akui khuingai sārala, chiwui alungli masāpaimana, pāng makāpaimana. Chieina chili ngalei ngayin khavai apam da lei. Harshang kang zana kachi kathā apam khavai, leiret ngavā sāra. Katongli sākapai maningmana. Chieina chiwui apam chili, zingsho, zingtun, adung, azingli. Hikathā apam hi ngalei khamor ko. Kachi kathā hi apam chi horzak kahai apam mahakla thāda. Shimphung lili thāda lei. Chi, chāna nang hānda khalei chi, ngahānkahaira na ya. Oja arui khikha kachi kathā lei chi identify sākhavai, theikhavai, lei. Ungshun kahai lei ka, tika kachi kathā apam, ungshun kahai apam lei. Athumwui apam makhalei. Ithumwui, itangwui, i shwen hāngkha, arui ya, myangra lukhong yak, shili mashat, kaji hili ngalei khamorna da. Chili ngarānaobingna, ngashālāk eina sāda, kaji lei, ngarānaobingna kahāng. Apam khavai. Athum tharākha eina hina chi kahāng lei. Iramli ngalei, ngalung mai. Shanai. Ngalung shanai kala. NG, shai phung li anda, ngalung kashā rāda, kati nao shanai ji. Chi chiva, matheithurai. Ngalung kashung moshung jiakha, apam chi sāda lei. Kaji hi lei thāda. Adung shong rihai kathuk khavā kathā sāda chi lei iramwuili. Khu kaji vali sāda lei. Sānao chi khavai lei. Sānao nang hānda khalei pa, Ameowa kaji pa hi. Ameowa kaji hi. O thi sānao ya, thi shurlaga Ameowa kaji hi Reisangchonme, Hungnaogui, Zinghungleng, Zinghungwo, kathā hili ngarai zatek kakapi thai. Kha ithum awo ayibingwui, ithum hi enemy chi maningmana ya. Khokharum rāli, angkha mahaobingna thingrumli khorum chi mamashungda. Ithum thingrumli makhorum lākmana. Taruli, ngarumli, thingli, zangda khalei ya chi, manglā chi makhorum lākmana ithum. Luiwui kameoli makhorum lākmana. Shimwui kameoli makhorum lākmana. Kha athumna sāmashatpai shina kajiwui vang eina. Phaphayā ya, appease sāya, ringphā ngazeka. Worship maningda chi. Chieina ithumwui mibingna, ithumwui thingrumli khokharumwui yurumla da, miramli hāngphapai, chi khanguina. Ithumva kachili khorum khala jiakha, ithumva supreme being ji. Kazing ngalei kasā khavā. Kazing ngaleina theira ko. Langparna takra ko. Langpar katak hi kashong kharāngna takhuilaga chithāi. Ngalei ngapai shāra. Ngalei kharing ngapai shāra. Kazing ngaleina theira ko. Kaji hi supreme being li khorumra. Kaji kathā atamli worship sākhala. Chaka kathi kharing rāngai tharan chi. Iwui, i preiva, i gahara, iwui nao, thiao i tharan chili. I Reisangchonme Zinghungleng, Zangkhang Matorlu, ringngasakmilu. Shimwui kameona, luiwui kameona, mili maringngasakra, lākmana kaja athum shitsanga. Ho, shomzang kahaiya, athumna luili, ahang kangwuili, lingsang kahaiya chi, masāmashatmi khavai. Athumli appease kasāna, ringphā khangazekna. Kaji hiwui vang eina, kharat khuilaga, Zingtun shongwui missionary bingna, ithum kharatna phap matāmada, ithumwui dharma hiva, animism na da khuihaowa. Chi, chungwui kahaina. Aja nao chi ina sa teokha chi hāngngai. Chieina Ameowa kaji pung parak ke. Kha ili hānglu jiakha Ameowa kaji hi teokha. Shim kameo, lui kameo, angkangwui kameoli khanganai mada thuikahai thāda teko. Athumna phu kapya tharan chi, no, Ameowa, zālu, himanglu, da, khor, character da, sā chi phaphayā da, aming sanglaga, Mawan zaira kazai tharan chili, ungmeiro, ma hi chungmei ungsakro kaja, Ameo no hi no ko da kaji kathei lei. Ithumwui awaibingva, chikar chikar ithumwui Tangkhul hiva, Varivara Varivarali kathei yurna ithum. Lungshinao masāphoklāk kharar kharar, ithumva, kasā khavāli phubi api. Hi sharwari hi kahai ba shine jawi da khasi. Shimli pamda khare, khunaobing chili, khuminaobing chili shokzak haowe. Shar masārang lakha, maphubi arang lakha, khami marāzangpai mnita har khari hi, ankhamhaowe. Chieina ithumva, Varivara kaphaninga, yur lei ithumya. Phanit phanao kaji wuri shar masārang lakha malum naolāk mane. Kha Varivarali kasā khavā chili shar sākahai tharan chili ithum hi phanit hi, nao hi sānaowe. Chieina Tangkhul hiva, Varivarana khare, Reisangchonmena khare de. Unao kui hina khare, God first kaji hi ithumli shonde. Ithum thingrong ungkorong rang ne. Hina iwui, theipo ya children phaningsakngai.